Genesis bung 33. Jakob in Esau a kimuhpih. Huan Jakob dak hia a a et leh, ngaiin, a kiangah mi 400 toh Esau a hongpai hi. Huchiin Leah, Rakil leh a sikhanu nihte kiangah a tate a omsak hipkhep hi. Sikhanute leh a tate a makaiin a koih a, a zomin Leah leh a tate, huan Rakil leh Joseph bel a nanungpenin a koih hi. Amah a ma uah a pai a, a u kiang chin a tun masiah sagih vei lei siin a kun hi. Himahleh Esau amah mu dingin a tai a, a pom a, a ngawngah a kunin a tawp a, a kap uhi. Esau dak hia a a et leh, numeite leh naupangte a mu a, hiai non tonpihte kuate ahi ua, a chi hi. Aman, Pathianin hehpihtak a na sikha kianga a piak naupangte ahi uh, a chi hi. Sikhanute leh a tate uh a hongpai ua, a kun uhi. Leah leng a tate toh a hongpai nai ua, a kun ua, huai khitin Joseph leh Rakil leng a hongpai nai ua, a kun uhi. Esauin, ka gan hon kituahpih tengpi bang na chihna ahia, a chi hi. Aman, ka toupa na mitmuh a deihsakna ka tan theihna dingin ka chi a ahi, a chi hi. Esauin, ken leng hau veng e, bawi aw, na neih tengteng nanga ahi hen, a chi hi. Jakob in, hilou e, na mitmuh a deihsakna ka tan theih leh hehpihin ka hon thilpiakte hon sansakin, Pathian mel mu bangin na mel ka mu a, ka tungah lah na kipak ngal a, Pathianin hon hehpih ziak leh a kiching ka neih ziakin ka hon thilpiakte sangin, a chi hi. Huchiin a kun teitei a, aman a sang ta hi. Esauin, kisa in, pai ni, na ma ah ka pai ding, a chi hi. Aman a kiangah, naupangte a neu lai dan uh leh belam hon ka kianga omte a nou ahih dan uh ka toupan na thei hi. Ni khat lel leng hat lua a a hawl uleh gan hon tengteng si vek ding uh ahi. Ka toupa, hehpihin na sikha ma ah pai inla, ken Seir tang ah ka toupa na kiang ka tun matang mateng, ka ma ah gante a pai zoh dandan uleh naupangte a pai theih dan bang zel un awlawlin ka hon masuan zel ding, a chi hi. Esauin, ka kianga om mi khenkhat hon nutsiat leng ake, a chi hi. Aman, a poimoh khol ahia, ka toupa mitmuhin deihsakna hon musakin, a chi hi. Huai ni mahin Seir tang lam zuanin Esau a kik nawn ta hi. Sukkot mun ah Jakob a pai a, amah adingin in a lam a, a gante adingin leng aidakbukte a lam hi. Huaiziakin huai mun min Sukkot a sa hi. Padan Aram gam akipan Jakob a hongpai khiak nung, lungmuang takin Kanan gam a om Sekem khua a tung a, huai khopi ma ah puanin a zak ta hi. Sekem pa Hamor tapate akipan dangka 100-in a puanin zakna mun a lei hi. Huai ah maitam a doh a, a min El Elohe Israel a sa hi.